This amount of attack speed feels pretty comfy. I like it. Where's that Yuki? 全人類の終着点だ。どう せ長生きできない失敗作に過ぎない。Wait. Kill one of them. Go. すべての機械にはそれぞれの使い道がある。アルファやオメガ。 Wait. Not there. マップが狭くなりますよ。気をつけて。 もっと強くならないと。 ゆっくり No, do none of them have kiosks? You need to spend that money. すべての機械にはそれぞれの使い道がある。アルファやオメガ。ああ、出てけって I think I'll still go Halo. 減らないか。 研究する価値がある。 Okay, that ward is not